Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Войвыв войтырсянь пӧсь козин. Это чай, кофе, макароны, крупы, личной гигиены предметы. Интаын олысьяс ыстісны Донбасслы гуманитарнӧй отсӧг. Кока-кола пыдди иван-чай. Он прекрасное растение, я вот люблю, он за красоту. Россияын кӧсйӧны босьтчыны сӧвмӧдны воййыв турун заптан да косьтан производство. Таӧдз петкӧдчылісны нин Женеваын. Это уникальный художественный материал. Сыктывдін районса история да культура музейын воссис Галина Кулаевалӧн выставка. Республикаса вӧръясын киритісны неминучаысь видзчысян режим. Та йылысь индӧд кырымаліс республикаса юралысь. Вӧрса пӧжаръяс серти серпасыс бурмис. Княжпогост да Удора районъясын гырысь пӧжаръяс кусӧдісны. Сэк жӧ поводдяыс абу нин сэтшӧм жар. Республикаса вӧр-ва видзан министерстволы тшӧктісны кутны дӧзьӧр улын вӧрса пӧжаръяс да вочасӧн дзикӧдз найӧс бырӧдны. А ӧні вадорын шойччӧм йылысь. Гожӧм пансьӧмсянь Комиын вӧйис нин кӧкъямыс кага. Кызвынас найӧ гажъятчисны бать-мамтӧг. Та серти МЧС-ын зільысьяс тшӧкыда котыртӧны рейдъяс да казьтылӧны вадорын шойччӧм правилӧяс йылысь. Сідз, бӧръя рейдын эрдӧдісны 14 ныв-зонмӧс, кодъяс юасьтӧг локтӧмаӧсь шойччыны ю дорӧ. 10 бать-мам вылӧ кырымалісны административнӧй протоколъяс. Необходимо довести до детей информацию, что любой отдых у воды. Томуловлы быть колӧ сюркняны пельсаяс вадорын шойччан правилӧяс. Челядьлы позьӧ гожйӧдчыны сӧмын бать-мамкӧд да торйӧн индӧм пляжъясын. Мездысьяс нӧшта ӧтчыдысь казьтыштӧны: войвылын юяс зэв кӧдзыдӧсь да визувӧсь, та вӧсна здук кежлӧ ылалӧм вермас вайӧдны неминучаӧдз. А вадорын шойччигӧн быть колӧ дӧзьӧритны челядьӧс да вунӧдчыны курыдтор йылысь. Комиын водзӧ чукӧртӧны Луганскӧй да Донецкӧй республикаяслы гуманитарнӧй отсӧг. Кольӧм лунъясӧ Интаысь бурсьӧлӧма йӧз чукӧртісны кансьӧр, макарон, сакар, шыдӧс да уна мукӧдтор. Ми ӧні зэв тӧдчана Донбасслы. Та йылысь миян медводдза сюжетын. Жырйын прӧст местаыс абу, ставыс тырӧма кӧрӧб да мешӧкъясӧн. Тані и сёян-юан, и майтӧг, и нӧшта унатор, мый талун медъёна колӧ Донбассын олысьяслы. Это чай, кофе. Чай, кофе, макарон, шыдӧс, книгаяс. Сы мындатор вайисны карса олысьяс. Гуманитарнӧй отсӧг ваялісны ас вылӧ уджалысьяс, общественнӧй котыръяс. Весиг челядь ваялісны ӧттшӧтшъяслы козинъяс. У нас был лагерь труда и отдыха в июне. Июньын уджалан лагерь вӧлі восьса. И челядь, кодъяс сэтчӧ ветлісны, пыр жӧ шуисны: ми нажӧвитам сьӧм, и пыр жӧ мыйкӧ ньӧбам да ваям татчӧ. Кодкӧ вайис туалетнӧй бумага, кодкӧ шыдӧс. Бокын некод эз коль. Ми таысь ёна чуймылім. Пӧшти став карыс воис отсӧг вылӧ Донбассын олысьяслы. Некод эз коль бокын. У нас Инта, наш городочек, такой большая семья, и он всегда подключается ко всем проблемам, сложностям, которые возникают не только в республике, но именно в Российской Федерации. Инта миян неыджыд кар, но ыджыд ӧтувъя семья. Йӧзыс гӧгӧрвоӧны: талун колӧ ӧта-мӧдлы отсавны, бокын оз позь кольччыны. И тайӧ ставлы ыджыд аттьӧ. Кӧрӧбъяссӧ ыстісны нин Донбассӧ, но гуманитарнӧй отсӧг чукӧртӧм та вылын эз помась. Йӧзыс ставныс сы дор, медым ЛНР да ДНР лоисны асшӧр регионъясӧн да ми водзӧ топыда ёртасим накӧд. Комиын тыр ӧдӧн нин дасьтысьӧны выль ломтысян сезон кежлӧ. Дась нин 35 прӧчент котельнӧй да матӧ 60 прӧчент шоныд сетан труба. Коммунальнӧй овмӧс ёна дӧзьӧритӧны Сыктывкар, Сосногорск да Вуктылын. Буретш тайӧ муниципалитетъясын кольӧм вося сезонӧ вӧлі медся уна мытшӧд, мый йитчис ЖКХ тэчаскӧд. Сідз, Вуктылын тайӧ вежоннас тупкисны пӧсь ва, медым тыр-бура дзоньтавны трубаяс. Котельнӧйын вежӧны насосъяс, мый могмӧдӧны карсӧ пӧсь ваӧн. Ставыс мунӧ план серти, неважӧн босьтчисны дзоньтавны пӧртъяс. Также проводим работы по устройству фундамента. Нӧшта лӧсьӧдам подувсӧ, гартлам винта сваяяс. Бӧрас кутам лӧсьӧдны подувсӧ и котельнӧй труба улӧ. Выль пӧртсӧ йитісны нин биару труба дорӧ. Сёрнитны кӧ шоныдӧн могмӧдысь важ трубаяс йылысь, то ӧні Вуктылын уджалӧны Сыктывкарысь специалистъяс. Планируется заменить порядка пяти участков тепловой сети. Колӧ вежны шоныдӧн могмӧдан трубаяслысь вит юкӧн. Став колана материалыс ньӧбӧма нин, техника да йӧзыс дасьӧсь. Кыдзи пасйис участокӧн веськӧдлысь, уджыс зэв уна, но ставсӧ кӧ колӧ вӧчны кывкутӧмӧн, сэки ломтысян сезон дырйи некутшӧм мытшӧд оз ло. Казьтыштам, став муниципалитетлы ноябрь 15-ӧд лунӧдз колӧ босьтны ломтысян сезон кежлӧ дасьлун йылысь паспорт. Кока-кола пыдди иван-чай. Владимир Путин тшӧктіс странаса видз-му овмӧс министерстволы сӧвмӧдны воййыв турун заптӧм да косьтӧм. И та серти Комилӧн эм уна позянлун, а миян войтыр бура тӧдӧ тайӧ туруныслысь кӧрсӧ. Врач-фитотерапевт Анатолий Худин быдмӧгъяс йылысь дась дыр висьтавны, торйӧн нин воййыв турун йылысь. Он прекрасное растение, я вот люблю, он за красоту. Вот иногда подойдешь срывать-то его, вначале поцелуешь, а потом сорвешь. Он, видите, он уже доцветает. Осталось совсем уже стручки. Сейчас они потом распушатся и будут... Вон, он уже лопается. Ну, еще листья можно собирать, ведь сдергиваешь так, сушишь. Воййыв турун важӧнсянь пыдди пуктылісны, важ йӧз шулӧмаӧсь, юны кӧ сійӧс быд лун, некутшӧм висьӧм оз пысась. И миян президент сӧглас тайӧ видзӧдласыскӧд, сылӧн кывъяс серти, суйӧрсайса лимонад дорысь бурджык юны тайӧ турунсӧ. Это наверняка точно полезнее, чем какая-нибудь Кока-Кола. 100%. Ну да, там одна химия. Воййыв турун ёна заптӧны Адзоромын. Та дырйи сы дорӧ содтӧны и мукӧд турунъяс, а сюмӧдысь со татшӧм дозмук зэв на любӧ козьнавны матысса мортлы. И ичӧт сиктъясын татшӧм производство сетӧ позянлун медасьны удж вылӧ. Создаются тут рабочие места как на самой переработке, но большую роль еще играет это вовлечение местного населения, как сбор дикоросов. Помимо работников, которые здесь работают, еще непосредственно население, начиная от школьников и студентов, ну, безработные, они все могут заработать, ну, в любой момент. Буретш воййыв турун медся ёна пыдди пуктӧны мукӧд турунъяс дорысь. Сійӧс косьтӧны, соралӧны мукӧд турунъяскӧд, содтӧны маӧ. Сӧмын доныс мукӧд дырйи сылӧн зэв ёна курччасьӧ. Цены уже такие. Я в Москве был 2 года назад, там фирма одна продавала несколько листочков, 30 граммов. 300 рублей. Значит, вы представляете, какие бешеные деньги. Со и артмӧ, мый озырлуныд кок улад и куйлӧ. Россияса Госдумаын вӧзйисны вынсьӧдны содтӧд шойччанлун мортлӧн чужан лунӧ. Удж министерствоӧ та серти шыӧдчис депутат Олег Матвейцев. Почему бы в этот день законным образом не отпрашиваться у начальства, не брать отпуск, а иметь законное право на выходной? Ме думысь, татшӧм тӧдчана лунӧ быть колӧ вынсьӧдны шойччанлун либӧ чинтыны уджсӧ некымын час кежлӧ. Ме вӧзйи удж министерстволы дасьтыны татшӧм оланпас. Уджалан кодекс серти гажӧдчан лун водзын мортлӧн уджалан луныс чинӧ 1 час вылӧ, но оланпас серти чужан лунӧ та серти некутшӧм личӧд абу, пасйис депутат. Уджалан министерство кӧ сувтас сылӧн мӧвп дор, депутат дась лӧсьӧдны татшӧм оланпассӧ. Комиын ковидысь ӧтувъя иммунитет лэччис медся ичӧт лыдпасӧдз, ӧні сійӧ кутчысьӧ 20 прӧчентын. Та йылысь юӧртӧ Стопкоронавирус портал, а, шуам, миян сусед Киров область да Ненеч кытш серти серпасыс нӧшта на омӧльджык. Налӧн ӧтувъя иммунитетыс сӧмын 10 прӧчент. Ковидысь кыкнан вакцинасӧ Комиын уколаліс республикаса 444 сюрс олысь, но медикъяс пасйӧны, ковидысь быть колӧ выльысь вакцинируйтчыны. Кыв сета Ксения Мишариналы. Перед прививкой от ковида надо будет пройти экспресс-тест. Будем мазочек брать из носа или из ротоглотки. 5 минут мысти ставыс дась. Помшуӧмыс кӧ отрицательнӧй, сідзкӧ позьӧ вакцина вӧчны. Если вы были привиты двукратно Спутником V, Ті кӧ кыкысь вӧчлінныд Спутник V, ӧні позьӧ сӧмын ӧтчыд уколасьны. 21 лун мысти лоас сертификат Госуслуги вылын. Вакцинаыс эм тырмымӧн быд поликлиникаын, но черӧдъяс некӧн абуӧсь. Кабинетъясӧ некод пӧшти оз нин волывлы. Сейчас мы прививаем больше повторных, которые ранее были вакцинированы. Ӧні прививкасӧ унджыксӧ вӧчам повторнӧя, кодъяс водзын вакцинируйтчылісны нин, либӧ коді висис ёна и бара кӧсйӧ уколасьны. Экспертъяс серти, гожӧм помын бара на виччысьӧны висьысь лыд содӧм, но и талун нин лыдпасыс кутіс содны. Ксения Мишарина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, Юрган телеканал. Комилӧн юркарын официальнӧ уджалӧ 360 ывласа вузасянін. Тайӧ челядьлӧн батутъяс, ырӧш бӧчкаяс, градвыв пуктас да фруктӧн вузасянінъяс. Но талун юркарса олысьяс ёнджыка майшасьӧны туй бокын сулалысь машинаяс вӧсна, мый вӧзйӧны арбузъяс. Найӧ тшӧкыда сулалӧны карысь петанінъясын. Та йылысь юалӧм кыпӧдісны республикаса юралысьлӧн общественнӧй приёмнӧйын. Сыктывкарса мэрияын зільысьяс корисны юӧртны татшӧм вузасянінъяс йылысь. По обращению граждан администрации города, управлением... Йӧзлӧн шыӧдчӧм бӧрын администрация да погонаяс котыртӧны рейдъяс. Оланпас торкалысьясыс вермасны кыскыны административнӧй кывкутӧмӧ. Сэк кості регионса медикъяс дорӧ шыӧдчисны нин медводдза йӧз, кодъяс травитчисны арбузӧн. Кызвыннас тайӧ челядь. Кынӧм вермас висьмыны градвыв пуктасын пестицидъяс чукӧрмӧм да арбуз омӧля видзӧм вӧсна. Сідз, специалистъяс пасйӧны, оз позь ньӧбны вундалӧм арбузъяс, буретш на пытшкын медся ёна рӧдмӧны омӧль бактерияяс. Емдін районысь Прошевъяслӧн семья шедӧдіс вермӧм «Семья года» ставроссияса конкурсын. Эжолты грездысь уна челядя семья лоис медбурӧн традицияяс видзысь нимпасын. Конкурссӧ котыртӧны сизимӧдысь нин, быд во сэтчӧ пырӧдчӧ матӧ 3000 семья. Представляете, из 3000 семей наша семья признана победителем в своей номинации. Конкурс проводится в поддержку семьи и родительства, и девиз конкурса «Моя семья, моя Россия». Отбор участников проводится по пяти номинациям: многодетная семья, молодая семья, сельская семья, золотая семья России и семья-хранитель традиций. Именно в этой номинации победила семья Прошевых из Республики Коми. В семье Ивана Геннадьевича и Алевтины Михайловны Прошевых четверо детей. Сыновья Владимир, Василий и дочери Дарья и Алиса. Это коренные жители Коми, и они общаются на коми языке. Родители приобщают детей к чтению книг на коми языке, с удовольствием посещают спектакли и концерты на родном языке. В этой семье бережно хранят коми традиции, и это часть повседневного быта семьи Прошевых. Тадз Прошевъясӧс пасйисны республикаса правительстволӧн премияӧн. Ӧні на йылысь гижасны национальнӧй небӧг летописьӧ, мый йӧзӧдасны «Семья года» конкурслы кывкӧртӧд вӧчӧм бӧрын. Конкурсын вермысьясӧс нимӧдан телетрансляция петкӧдласны тавося ноябрын. Сыктывдін районса чина войтыр видзасны матӧ кӧкъямыс миллион, медым збыльмӧдны Роспотребнадзорлысь корӧмъяс. Ведомство туяліс нёль детсад, кытысь аддзис торкалӧмъяс. Кутшӧм, тӧдмаліс Татьяна Супряткина. А вентиляция когда у нас поступит? Вентиляция у нас поступает, получается, 26 числа. Подрядчик уджалӧ садикын июль заводитчӧмсянь. Дас морт дзоньталӧны пищеблок, прачечнӧй да коридоръяс. Кор кисьтім важ стенъяс, сымында выльтор аддзим, вӧлӧмкӧ, ёна унджык уджыс. Уна тор киссьӧмас этшӧма нин. Кирпичӧдз, кытчӧдз воан, ставыс гӧгӧрбок киссьӧм. Уна кад муніс пищеблок дзоньталӧм вылӧ. Роспотребнадзорлӧн корӧм серти ковмис вежны важ вентиляция, а такӧд ӧттшӧтш жыръясӧ ковмис паськӧдны. Здесь у нас была перегородка, мы её полностью, наши подрядчики, фирма разобрала, которая у нас выиграла аукцион. Тані вӧлі перегородка, подрядчик разис сійӧс, ставсӧ ковмис вежны выльысь и стенъяс, и джоджъяс. Лоис дзик выль ставыс, мича. Уджъясыс нёль миллион шайт дон артмисны. Тӧлын на ремонтсӧ тшӧктылісны вӧчны, но мед тырвыйӧ ставсӧ вӧчны, ковмис тупкыны садсӧ. Та вӧсна виччысисны гожӧмӧдз. Но миян гожӧмын зэв уна удж вӧлі вӧчӧма, и миян куим учреждениеын помалӧма нин уджсӧ. Ми вӧчим джоджъяс, выль стенъяс вӧчим, уджыс зэв ыджыд и колана уджъяс. Выльгорт да Зеленечса садъясын ремонт эштіс нин, Пажгаын июль помӧдз стрӧйбасӧ сдайтны кӧсйӧны, а август медводдза лунӧ садйӧ воасны нин челядь. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. А Сыктывдін районса история да культура музейын воссис Галина Кулаевалӧн выставка. Серпасасьысь дасьтӧ ассьыс уджъяссӧ аслыспӧлӧс технология серти. Ставнас сылӧн вӧлӧма нин 850 выставка, кыксӧ котыртӧма Женеваын. Елена Кононова тӧдмасис сылӧн уджъяскӧд. Тадзи югзьӧдӧмӧн Галина Кулаевалӧн картинаясыс быттьӧ ловзьӧны, заводитӧны ворсны мӧд ног. Югзьӧ идзаслӧн быд бок, тадзи уджалӧ оптика. И идёт движение света, лучиков в хвосте. Видите? Я со своей точки зрения вижу. Техническӧй образованиеа серпасалысь ӧтувтіс вӧлі живопись да идзасысь вӧчӧмтор. И артмис искусствоын выль туйвизь. Таысь сійӧ шедӧдіс инновацияяс международнӧй конкурсын эзысь медаль. Сійӧ думыштіс материалсӧ выль ногӧн дасьтӧм. Идзасыс артмӧ нюдз, оз пов кӧдзыдысь ни жарысь, оз дугды югъявны. Тайӧ уджъясыс оласны реставрациятӧг уна сё во. Мне ещё повезло, что наши ребята распределились в радиоинститут, ЛГУ, МГУ. Меным мойвиис, мый мекӧд ӧти курсын велӧдчысьяс пырисны уджавны ЛГУ, МГУ-са радиоинститутъясӧ. Ме нулі ассьым образецъясӧс налӧн механика лабораторияӧ. Видлі материалсӧ давление, температура чинӧм-содӧм да васӧд лун вылӧ. Сэсся став графикъяссӧ туялісны органическӧй химия институтын. Татшӧмыс мирын сэсся некӧн и абу, ме босьті патент. Галина Кулаева аслас уджын вӧдитчӧ сӧмын сю да шобді идзасӧн, химикаттӧг быдтӧм. Быд во материалыс артмӧ оз ӧткодьӧн, зэра гожӧмын идзасыс пемдӧ, шоныд дырйи югдӧ. Быд картина тані аслыспӧлӧс, сэтшӧмсӧ мӧдӧс он вермы вӧчны. Это уникальный художественный материал. Тайӧ материалыс шензьӧдана, со быдмӧ туруныс, сы вылын аслыспӧлӧс серпас. Кор сійӧс пуан, вундалан, сы вылын сэтшӧм мича сер артмӧ. Мӧдӧс татшӧмсӧ он нин аддзы. Уджыс сьӧкыд, ювелирнӧй. Со тайӧ картинасӧ, шуам, вӧчис кӧкъямыс во чӧж. Коми серпасалысь нималӧ суйӧр сайын. Ассьыс картинасӧ петкӧдліс весиг Женеваын, ООН нациялӧн дворецын. Елена Кононова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. И выпуск помын нӧшта мичаторъяс йылысь. Эжваысь астроном-любитель Виталий Тимушев снимайтіс тӧлысь петӧм. Роликлӧн кузьтаыс сӧмын 43 секунда, но тайӧ здукӧн мушарлӧн спутник удитӧ кыпӧдчыны горизонтсянь кодзула сынӧдӧдз. Кыдзи висьталӧ Виталий, тӧлысьсӧ сійӧ снимайтӧма Эжваын, июль 17-ӧд лунӧ 35 минутӧн. Сійӧ жӧ лунас пӧ позьӧма аддзыны сынӧдысь Сатурн да Юпитер. А нӧшта том морт снимайтӧ кымӧръяс, найӧ пӧ тшӧтш зэв мичаӧсь. И талун менам ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс. Став бурсӧ тіянлы.